Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi Gofua nei. Fakamua, ka tō kelea lahi e tuaga he pepa tupe he motu po ke tau tupe moua he kautū, kua amanaki ke onoono ke mutu e tau totogi he tau tagata gahua fakatufono. Taha nei he tau fakataitai kua onoono ki ai he talahau mai he Tohi Kupu he faahi tanaki tupe. Pihia e tau fakatai kua fakailoa ai he Tohi Kupu ma e faahi tanaki tupe, ko Doreen Siataga, ke he taha fakaholoaga he faahi fakapuloa ke he Aho Falaile he faahi tapu kua mole ke lata mo e faahi tau pisinisi he motu. Ko e tau fakataitai nei, kua onoono ki ai e fakatufono he tau magaaho nei, ka nākai tū mitaki e tau tupe moua he fakatufono he tau magaaho nei ha ko e gagao COVID-19. Ka fakamooli e tau tauteaga nei, to mutu hifo e tau totogi he tau tagata gahua, ke moua ni e totogi he fā e aho he faahi tapu, ka e nākai tuga he fa mahani, ko e totogi lima e aho ka e gahua ni he fā. Ka fakamooli ai to lauia e tau pisinisi he motu ha ko e tau tupe he tau tagata gahua fakatufono, ka fakamole ai ke he tau pisinisi he motu. To lauia foki ha lautolu a tau mena moua. Falu fakatai kua onoono ki ai e fakatufono ke totogi he tau tagata he motu e falu a tau fakaholoaga he fakatufono he tau magaaho nei, ne nākai fai totogi ki ai. Fakatai atu ke he fale he tau fanau, ko e Ofaga Tolotolopulu. To onoono foki ke malikiti hake e falu a tau tukuhau, tuga e NCT, ko e taha he tau fakatai ke lagomatai ke he tau puhala, ke fakahagahaga mitaki e tuaga he tau tupe moua he fakatufono. Talahau e Tohi Kupu ko Siataga, ko e tau fakatai nei, ke onoono mo e fifili ki ai e Kapeneta. Ko e tau fatifatiaga tupe ke lata mo e tau nei, ko e pepa tupe he fakatufono 2020 ke he 2021, ne tuku atu ai ke he Fono Ekepule he mataulu he mahina nei, kua amanaki ai ke molea e fakamoleaga ke he 7.2 e miliona tālā, mai he fatifatiaga tupe katoa, ko e 32 e miliona mo e 504 e afe tālā. Ko e tau fakatokaaga ke lata mo e tau fakalilifuaga fakahiku ma e tau toe magaaho he lilifu Palemia kua okioki ko Sir Toke Talagi, hane fai gahua ki ai e ofisa he Kapeneta mo e Fono Ekepule, pihia mo e magafaoa. Mo e fakatali atu ai ke he tau fifiliaga he Fono Kapeneta. Talahau mai e ulu fakatonu he ofisa he Kapeneta mo e Fono Ekepule ko Christine Ioane, ko e tau fifiliaga oti, ko e fakatali atu ke he Kapeneta, ka e tumau a lautolu ke gahua mo e kau fakalataha mo e magafaoa ha Sir Toke Talagi, ke he tau fakatokaaga ma e haana tau toe magaaho. Ko e aho ke ono aki a nei he okioki a ia, mo e aho ke fitu aki he nonofo kehe mai e magafaoa ke he ha lautolu a loto kaina. Kua fakahoko foki e tau liogi afiafi mo e magafaoa ke he loto kaina ke he tau matahola 6. Nonofo kehe mai e magafaoa ke he taha faahi he tau pā, ka e nonofo atu e tau magafaoa mo e tau kapitiga, kua tolo atu ai ke fai hoani auloa. Pihia e tau tauteaga ke he tau magaaho nei, mo e tau fakatokaaga he tau aga fakamotu kua hiki ai, ke muitua ke he tau puipuiaga, ke he vahā nei, ha ko e gagao COVID-19. Ko e mauku ke ua aki a nei ke lata ia mo e tau Palemia ha Niue, 28 e tau, he tali mai he tau 1992, ne okioki ai a Sir Robert Rex. Kua amanaki ai ke fakahoko e fakalilifuaga fakahiku ma Sir Toke Talagi, mo e tuku a ia ke he haana nofoaga mau ke he Aho Gofua he faahi tapu ka hau, aho 27 he mahina ha Iulai. Kua fai hikiaga ke lata ia mo e tau pū vakalele, ke lata mo e mahina nei ha Iulai, ko lautolu e tau pasese kua manako ke o atu ki Niu Silani. Pihia e taha talahauaga mo e taha fakailoaaga mai he folau vakalele Air New Zealand. Ko e tau hikiaga nei, to nākai maeke ke fakamau e tau higoa ke tuku fenoga atu ki Niu Silani, ke he tolu e faahi tapu he mahina nei a Iulai. Talahau mai e Air New Zealand, ko e tau hikiaga nei ke lagomatai e ole he Fakatufono Niu Silani, ke he tau poko kua totogi ai ke nonofo kehe mai e tau pasese, ka liliu atu ki Niu Silani he tau magaaho nei. Ko e tau tauteaga nei ke muitua ke he tau ole he Fakatufono ha kua tokologa e tau pasese, ka e gahoa e tau poko ke nonofo kehe a lautolu ke 14 e tau aho. Fakamooli mai e Hukui Komisina ha Niu Silani ki Niue ko Nigel Ewels, ko e tau fakaholoaga ke he tau puhala o fenoga ki Niu Silani he tau magaaho nei, kua lagomatai ai e matakau Air New Zealand e Fakatufono Niu Silani ke mailoga e tau numela pasese, mo e fakatai atu ke he tau poko atā ke he tau fale tali fenoga. Talahau e taha takitaki ha Air New Zealand ko Cam Wallace, ko e gahua kau fakalataha a lautolu mo e Fakatufono Niu Silani, ke lagomatai e tau puipuiaga mo e tau pasese fenoga atu ki Niu Silani, ha ko e tau magaaho nei ke he gagao COVID-19. Pehē mai e fakamatalaaga nei ha Air New Zealand, ko e tau hikiaga nei ke he mahina ha Iulai, nākai lauia e tau pasese fenoga mai he motu ko Niu Silani ke he tau motu kehe. Nākai lauia foki e tau pasese o fenoga i Niu Silani. Ko e Komisina foou ha Niu Silani ki Niue, ko e lilifu ko Helen Tunnah, kua hoko mai a ia ke he motu he faahi tapu kua mole, mo e nofo kehe mai ke he 14 e aho. Hoko mai a ia ke he motu he aho 13 he mahina nei, mo e nofo atu a ia mo e tau tagata ke he matakavi kua fifili ki ai e Fakatufono ke nonofo kehe a lautolu. Talahau mai e ofisa he hukui ha Niu Silani i Tapeu, ko e amanaki a lautolu ke feleveia mo ia, ka katoa e tau magaaho kua fafati ke nonofo kehe mai, muitua ke he tau puipuiaga. Ko e hukui Komisina he magaaho nei ko Nigel Ewels, ka e kua amanaki ke kitia a e lilifu ko Helen Tunnah ke he fakalilifuaga fakahiku ma Sir Toke Talagi ke he Aho Gofua he faahi tapu ka hau. Amanaki ai foki e Komisina foou ha Niu Silani ke fakafeleveia mo e Palemia ha Niue ko e lilifu ko Dalton Tagelagi ke fakakite ai haana tau tohi fakamooli gahua he faahi tapu ka hau. Ko e faahi tapu kua mole ne taute ai he matakau he tau fifine he motu e taha fakafeleveiaaga ke lata ia mo e lilifu Palemia foou ko e lilifu ko Dalton Tagelagi, pihia mo e haana Kapeneta mo e Fono Ekepule. Tauteaga nei ne fakahoko ai ke he fale tolo i Makini. Ko e tauteaga nei, kua kau fakalataha ki ai e tau matakau mo e tau fifine he motu, mo e uiina atu ai e Kapeneta foou ke he taha kai tupou lā. Talahau mai e takitaki he matakau he tau fifine he motu ko Mrs Nogi Poumale, ko e uiina atu oti e lautolu e lilifu Fono Ekepule ke he tauteaga nei. Ko e aho nei, ne fifili pauaki a mautolu he matakau he tau matua fifine ke fakafeleveia e Fakatufono foou. Ko e mena nei ke fakafeleveia, ti nākai foou foki e tauteaga nei ha mautolu. Ko e tauteaga kua fita ni he taute ke he tau magaaho kua mole ke he Fakatufono tuai. Ha ko e manako fakalahi ke o mai a lautolu mo e kitia ai he tau matua tupuna he fale nei, ko hai e Palemia, ko hai e Ekepule ha mautolu, ko hai e Ekepule ne leveki taha mena pehē mo e pehē, ko e kakano nei ha mautolu a tauteaga nei. Mailoga e mauku he Palemia kua okioki, kua tutū mo e fakalilifu ai e toloaga ke he taha e miniti. Talahau mai a Mrs Poumale, ko e lahi e momoko ha lautolu ke he mauku ha Sir Toke Talagi, ha ko e haana tau lagomatai mo e fiafia ke he tau gahua he matakau he tau fifine he motu. Lahi e momoko ha mautolu ke he lilifu Palemia ko Sir Toke Talagi, ha ko ia ko e Palemia ne matutaki lahi mo e matakau he tau fifine, ti lahi mahaki haana a tau magaaho ne lagomatai ke he tau gahua he tau matua fifine tuga e aho nei. Mena ne momoko lahi a mautolu, ko e tau aho lalahi a nei ki a Sir Toke Talagi mo e haana lilifu tokoua, kua o mai a laua he tau magaaho ne malolō ai. Ka ko e magaaho nei malolō ai ia ko e haana ni a tokoua fakahele ne fai hukui. Lahi haana tau lagomatai ke he kaina he tau fifine, fakafoou, lagomaloga e tau fakaalofa kehekehe ha Toke Talagi ne lagomatai ke he matakau he tau fifine. Ko e fitu nei haaku a tau he takitaki he matakau he tau fifine mo e haaku a fakafehagaiaga mo ia, mo e tau ofisa gahua ke he faahi gahua fakamotu mo e Ekepule ko Pili Talagi, ti to lahi e mitaki, ti monuina, ti moua koloa foki e kaina he tau fifine, ha ko e tau monuina he magahala Fakatufono. Ai pē fakatatai atu ka ha ke he tau mogo i tua, loga e tau mena mitaki ha mautolu ne moua ke nonofo ai mo Sir, ti loga foki haana tau kupu mitaki ne fae vagahau. Maeke a mautolu ke moua tau kotofa ke o atu ki fafo, ke he tau fonofonoaga, po ke tau fenoga evaeva, ke he tau mai fano loto matala, ke lagomatai, ti lahi e momoko ha mautolu ki a ia, ke he magaaho he aho nei. Ka e fakaalofa lahi ke he haana tokoua fakahelehele mo e tau fanau, momoko fakalataha. Fakaaue lahi. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Monuina e pō, nonofo ā.